Cup, cup, cup. Subscribe. Klik. Wow, begonol, begonol, begonol. Assalamualaikum, ulun sampaikan gasan hadirin sakalian. Mudahan kita sabarataan bauntung, batuah, baiman, parajakian. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dangsanak keluarga Mamarina, ulun Amang Agus, bacangkurah di Kampung Buku pulang kita hari ini, Sabtu, tanggal 5 bulan 9 tahun 2020. Sabaluman Amang Agus mamacahakan rumus asbabun nuzulnya, apa nang gasan kita bacangkurah malam ini, Amang Agus handak mamadahakan dulu nang di higa mahiga. Nang di kanan Amang Agus ini ngaran sidin Haji Saryani. Apa habar, Ji? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaina ulun handak batakun soal kaya apa usaha di masa bala virus corona ni lagi lah. Nah, nang di subalah Haji Sari itu, nang saraba kuning, itu Rahmalina. Bari arti apa habar? Habar baik, Bang. Alhamdulillah. Artinya ini sudah ada nih peraturan wali kota lah, perwali lah, soal nang tapaut lawan, artinya urang kada kawa nang artinya nang bahayau, kada batukup hidung lawan muntung, ya kalo. Nah, iya, bujur. Maka ada sanksinya, ada aturannya, bila melanggar itu ada danda duit, ya kalo. Nah, 100.000, entah 200 push up segala macam. Alhamdulillah, urang Kampung Buku kada ada pang itu lah. Ada, Bang. Catat, habis. Gitu. Nang di subalah kiwa Mang Agus ini nang sat lalakian nang penggagahnya. Ngarannya, kiawannya Cupi, apa habar? Alhamdulillah. Baik. Kiawannya Cupi, padahal ngaran aslinya langkar banar, Muhammad Supiadi Akbar. Sekalinya. Asli itu ngaran tasmiahan itu. Barian arwah kaya itu. Nah, beliau ini nih, kekanakan kid zaman panau pasti tahu lah. Beliau ini YouTuber. Wah, karena kita betakun kaya apa di masa bala virus corona ini, beliau itu artinya sebagai YouTuber, warga Kampung Buku jua. Nah, mantap. Nah, Amang Agus handak memacahkan dulu apa nang menjadi kisah atau idabul atau gasan kita bacangkurah malam ini. Inggih, penasaran, Bang ai, nah. Nah, judulnya itu dari matan, asalnya matan peribahasa Banjar itu, batanam haur tumbuh batung. Eh, apa tuh, Bang? Nah, apa tuh? Batanam haur tumbuh batung. Haur lawan batung, Bang, lah. Batanam haur tumbuh batung. Nah, haur di sini itu bahasa Pahuluan, bahasa Banjar Hulu. Kalau bahasa Banjar Kualanya itu paring. Oh. Jadi haur itu paring nang halus, nang kuning-kuning nang halus. Nah, makanya di Amuntai itu ada kalo Haur Gading. Haur gading. Bambu kuning tuh, Bang. Nah, paring kuning, bambu kuning jar urang kan bahasa lautnya. Nah, Iya, iya. jadi batanam haur tumbuh batung. Apa itu batung? Ada batung pulang. Batung itu paring nang ganal. Oh. Nang gasan ulah kursi. Nah, makanya di Hulu Sungai itu ada nang ngarannya Kecamatan Padang Batung. Batung. Inggih. Di Kandangan. Berarti itu di padangnya lah, batung. Nah, itu padangnya paring nang ganal-ganal itu. Buluh urang menyambatkan batung. Batung itu ganal lagi, nang kawa diulah kursi segala macam itu nah. Kawa rabungnya, kawa dimakan. Nah, rabungnya kawa digangan. Jadi batanam haur tumbuh batung ini artinya bausaha itu apa pun kada mau pang langsung ganal. Nah, halus-halus dahulu. Iya, iya, iya. Ya kalo. Iya, urang, Iya, iya. urang bausaha apa aja, misalnya sama lawan batanaman, dilambak dahulu biginya, ya kalo. Oke. Hanyar gonolnya lah. Hanyar ganal. Nah, Iya, iya. itu maksud batanam haur tumbuh batung. Hanyar tahu. Hanyar tahu, dikira bambu membambu aja. Munnya di Banjar tuh Batung Batulis. Nah, apa tuh? Iya, itu sama sejarahnya. Nah, cuma mun di Banjar lah, haur itu mahaur, mengganggu. Kalau hauran bisa jual. Banjar tahu bambu aja, Bang ai. Nah, Paring, paring. Bahasa Banjar itu sangka urang gampang kaytu nah, padahal ada Banjar Hulu, Banjar Kuala, ya, Banjar Batang Banyu. Nah, bandanya sama tagal sambatannya bisa lain. Iya, iya. Nah, termasuk haur lawan batung tadi artinya lain lah. Artinya lain. Nah, halus lawan ganalnya. Nah, paham sudah. Nah, dangsanak keluarga Mamarina, Amang Agus handak betakun lawan Haji Sari. Haji Sari ini beisi usaha lawan, apa ngarannya, musuh dalam selimut beliau. Kopi Tipakan Gula Habang Julak Imam Kedaguman. Nah, itu di Kampung Buku ini. Nah, nang kaya apa, Ji? Apa ngarannya, warung kopi tipakan gula habang ini asalnya itu kan di lain, di Sungai Andai kan itu. Nah, kawalah bekisah kaya apa perbandingannya, artinya payu kadanya, rami kadanya nang di sana lawan nang di sini? Kaya apa, Ji? Pas pindah sini lah. Alhamdulillah, imbah di sini asa terami pang sedikit. Tapi sebelum corona itu rami jua pang di situ. Iyalah. Nah, imbahnya corona lalu pina urang pina takutan datangan. Manusianya kawa dihitung sehari itu berapa. Oh, kaya itulah. Inya pina takutanan urang dah habis. Iya, iya. Keluar pina. Kalo kejangkitan lah. Kalo kejangkitan jar. Padahal alhamdulillah kadada nang kenanya pang situ. Nggih. Berakat kopi tipakan gula habang kalo. Iya. Nah, Ada tipakannya. Ada tipakannya, ya kala. Nambah kekuatan imun. Iya, nah, bujur. Jadi kaya tumbangan di Kampung Buku nih. Alhamdulillah pang, setumbangan di Kampung Buku ini yang pertama manusianya, orang-orangnya rami takumpulan di sini. Alhamdulillah, kopi Julak Imam rami jua, orang minum nyeruput kopinya, ya lah. Jadi batung jua teh. Jadi batung. Jadi batung. Mulanya apa tadi? Haur. Mulanya haur. Alhamdulillah handak jadi batung kalo. Bisa tulak haji pulang. Amin. Nah, apa ngarannya nang apa lawan nang di subalah pulang nang kakaya nang ini nih apa nih? Sambatakan dong pada, nah, ini apa? Ini produk hanyar dari Pizza Rukun, Bang ai. Nah, apa ini? Jadi Pizza Rukun nih mulai haur jua. Jadi kisahnya handak, apa tadi, membatung jua. Iya, iya. Menggonolkan produknya. Iya, iya. Membanyaki. Yang asal mulanya pizza aja, kami melalar jua ke kopi. Cuma kopinya nih agak kekinian sedikit. Oh. Jadi bakemasan. Oke. Ada campuran, contohnya, susunya. Contohnya ini, ini ada branded yang hanyar, ngarannya mungkin kopi gula aren. Nya bermacam-macam anunya, variannya tuh, nah, ada yang gula aren, ini ada cincau, ada macam-macam lah yang macam-macam rasa. Ih, macam-macam rasa yang sesuai selera anak muda nih, anak perempuan, iya, yang kekinian. Dikemas kaya ini supaya praktis. Iya, iya. Sekira kawa dibawa berjalan sambil nah. Anu, mah saya modelnya ini versi modernnya kali Versi modernnya. Nah, modern. Jadi kami melengkapi, anu, apa, kopi tipakan Acil Sari. Oh. Ini tradisional. Nah, kemanakan lalu Acil. Nah, lah dasar Acil lah. Hanyar ketahuan. Sekalinya ini anak kemanakan beranak, anak pengernya Acil lawan anak kemanakan. Iya, iya, iya. Hanya terdapat di sini, ya. Lebih. Makanya rukun. Kalau saing kada. Makanya rukun. Apalagi, Ji, ada kan kalo ditambahkan masalah ini tadi, nang apa, selain nang usahanya, selain bagus nasibnya, rejakinya di sini, nah. Alhamdulillah pang lah. Imbah di sini asa tenyaman jua sedikit nah. Penghasilan meningkat. Kawa jua tuh jurang belanja. Nah. Maka tetamu kepanakan. Maka tetamu kepanakan karena takumpulan di sini. Pada dapatan. Nah, itulah, alhamdulillah banar lah. Nah, Amang Agus handak beralih ke nang beliaunya. Jadi amun kekanakan kekinian atau milenial ini seberatan pasti tahu. Inya marga sekolahan lah SD, SMP, SMA lawan perguruan tinggi itu ditutup. Lalu urang rami ke internet. Iya. Nah, termasuk ada nang menjadi YouTuber. Nah, iya, iya, iya. Bekisah pang, Cupi, kaya apa kisahnya maka sawat jadi YouTuber, apa ngarannya kanalnya, coba. Nah, jadi, Mang Agus lah, asal muasal pungkalanya lah kenapa jadi YouTuber. Iya, iya. Jadi kan awal mulanya tuh memang kakawanan rami jua nih beyoutuban. Nah, jadi kakawanan yang lainnya menyuruh jua, sadang ai jua beulah channel, ya. Nah, jadi jua ulun ayo ai begemetan. Nah, alhamdulillah pas di Kampung Buku ni kan rami nih, buhan tokoh-tokoh datang. Nah, di situlah kesempatan kawa memanui, apa, memandiri gasan konten. Nah, jadi alhamdulillah tuh nah. Banyak jua kah subscribernya gitu? Amun banyak tuh kada pang. Cuma ada aja dah. Nyanyar bamula jua lah. Iya, hanyar masih haur. Haur, haur, haur. Masih haur. Nah, Amang Agus nih handak mendengar kisahnya nih lah, karena bilanya di kana Muntung Cupi, nang ampun Cupi ini, kira-kira kawa aja urang melihat waktu sebeluman nang urang mendaftar sagan calon nih lah. Nggih, nggih, nggih. Pilkada tuh. Jadi di sini ada, di Kampung Buku ini ada ngarannya bedah buku. Inggih. Nah, jadi nang hadir waktu itulah belum cuti lah. Inggih, belum. Sebelum sebagai wali kota. Nah, Amang Agus lawan nang lain itu jadi tetakunan jua kaya apa caranya maka Muntung Cupi itu kawa membawai, nah, waktu itu masih wali kota, belum cuti lah, Ibnu Sina kawa umpat di Muntung Cupi gitu, kaya apa kisahnya? Nah, jadi kisahnya nih sebujurannya ulun nih kada handak jua. Karena kan asa segan jua nih kan, kada nyaman jua kan nih. Tapi kalau sidin belantak, nah belantak di muka warung Kopi Tipakan, nah kemudian ada nang bubuhan kakawanan jua, ih, itu ja, anu lakasi ja, pesan konten ja. Koler jar ulun, mau sombong aja. Kadanya sombong pang, koler jar ulun. Imbah tu lah asa, ih, sayang jua jar ulun kan kesempatan nih kan. Iya. Nah, kesempatan kada datang dua kali. Iya, iya, iya. Nah, jadi melihat potensinya nih kawa aja kan dipaparaki. Begemetan aja kan sambil mencari celah. Nah, ambil HP kan, langsung aja nah kita kan. Nah, Menatai sidin? Langsung betatai, menjauh kan kali. Apa waktu itu pemandiran nang awal sehingga hakun beliau tuh umpat baanu di kanal Muntung Cupi? Nah, jadi pada waktu itu ulun, apa, memandirakan masalah nang di Kampung Buku nih. Ya, artinya maksud sidin, maksud ulun tuh respon sidin nah dengan adanya Kampung Buku nih di Banjarmasin nang kayak apa? Karena sidin kan sebagai wali kota waktu itu. Wali kota Banjarmasin. Nah, Kampung Buku ini kan sebagai salah satu ruang alternatif gasan orang istilahnya menambah daya intelektualnya lah jar urang tuh kan di sini nah. Ya, jadi kayak apa? Jadi jar sidin positif aja ya. Jadi bagus aja sidin, bagus. Malah bagus. Jadi dangsanak, keluarga, mamarina lah, asli Mang Agus kalah lawan Cupi nih. Jadi Cupi aja nang kawa membawai waktu itu wali kota lah, Ibnu Sina. Nang apa, kayak apa anunya? Jargonnya lah. Jargonnya kayak apa? Muntung Cupi, cup jako. Ulangi pang. Muntung Cupi, cup jako. Nah, jadi inya harat banar kawa menyuruh wali kota itu menuruti apa ujarnya. Itu jargonnya tuh. Jargonnya lah. Amun kanalnya Filosofi Cupi. Oh, ngaran kanalnya. Ngaran kanalnya Filosofi Cupi. Filosofi Cupi, inggih. Kalau Muntung Cupi itu ngaran kontennya. Oh, ngaran konten. Nah, Mang Agus nih kada paham pang lah itu. Jadi kisahkan itu pang. Ibarat kok ngaran kanalnya kan ngaran TV-nya. Iya, iya. Nah, iya, iya. Ibarat Muntung Cupi itu ngaran acaranya. Nah, kayak Bacangkurah ini kan ngaran acaranya. Iya, iya. Nah, channelnya kan di LK3. Ah, iya. Nah, iya. Jadi kan ibaratnya di kanal tuh kayak TV jua, Mang ai. Jadi kayak TV itu kan ada macam-macam programnya. Nah, jadi di situ kalau di kanal ulun tuh ada program bapuisi, Iya, iya. Bapantunan, iya, iya. Muntung Cupi, lawan nang lain tuh lain-lain. Kalau nang lain, lain-lain kan. Nah, itu dangsanak, keluarga, marina, itu Cupi lah. Nggih. Cupi ini orang kada jauh, kada, di Banjar ini, orang Sungai Miai. Parak banar rumahnya. Jadi ini Kampung Buku ini di kampung inya jua kaytu nih lah. Apa karena Haji Sari, Mang Agus nak takun. Ah, ini orang hadap pemilihan kepala daerah kalo, pilkada kalo nih. Artinya tadi lah deklarasi kah, pendaftaran kah, kaytu nah lah. Hari ini tadi. Ya, ya. Wali kota, bupati, gubernur, ya, nah. Ya. Umpamanya lah, ada umpama aja pang lah, ya kalo, kanak latihannya, ya kalo. Mahal nih, jaka hidup arwah, jaka jaka hidup arwah, jaka bubuhan nang bakal calon tuh nah misalnya handak memborong kopi tipakan gula habang, kayak apa? Amunnya handak memborong tanpa ada politik, katuju ja ulun. Nah, tapi bilanya membawa-bawa nama ini, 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 ijar, nah, kada cocok kam dengan warung. Ya kalo? Iya, iya. Kan kita sudah, mun sudah itu tamakan janjinya kalo, tamakan. Mantap ini. Bagus ini lah. Mantap ini terus. Nah, jadi bilanya handak ke sini siapa pun kita terima, ya kalo. Masalahnya handak memborong, memborong anu, pizza, memborong kopi atau apanya, traktir kawan-kawan, silakan aja datang. Dengan senang hati kami menerima. Bayar kayak orang jua, bayar, yang penting bayar. Ini nih pandainya Mang ai bisnis. Ah, ini siapa? Siapa pun boleh. Tim mana kah, ya, tim bakul kah, tim mana kah itu. Inya membawa rombongannya gasan inya-inya jua, yang penting kita bejual. Umpama rombong Kopi Tipakan Gula Habang ini misalnya diboronginya, kayak apa? Asal cocok harganya aja lah. Asal cocok harganya aja. Tagal jangan tadi lah. Jangan itu. Itulah. Nah, kayak beliau apa enggak ya, Pak? Sama aja pang, Mang ai. Ya lah. Yang penting kalau datang sini memborong atau memborong, yang penting bayar. Bayar. Jangan meninggali hutang. Eh, kada bayar. Nah, kada kawa dihangkut, ya kalo, anu. Iya, amunnya gerobak kawa diangkut ya kalo. Kayak apa tadi? Artinya silakan aja. Silakan aja, kita terbuka. Balon mana kah, tim mana kah, silakan kita terbuka. Balonku ada lima kah? Tinggal empat kah, tinggal dua. Yang penting datang ke sini kita welcome. Apa aturan segala macamnya kita saling menghormati, kada ketinggalan segala macam. Nah, kalaunya Muntung Cupi nih kanalnya dipakai buhannya kayak apa? Umpamanya. Gasan anu kah? Kampanye kah? Gasan kampanye. Ayo. Ini kan kampanye virtual aja, orang tuh kan nang boleh tatap muka sedikitannya kan, coba. Pilih kah, kada kah? Amun cocok pandirnya. Kenapa kada kan? Tapi itu masalah kita kan. Iya, iya, berandai-andai ya kalau. Cuman nang penting kan, artinya ulun ini dalam rangka, artinya cocok pandir tadi. Masalah wani piro? Cocok pandir tuh wani piro kayak itu kan? Soalnya paham gitu, subscribernya dikit juga. Nah, itu artinya apa jar urang tuh proses dalam rangka supaya haur nih jadi batung ya kalo. Nah, mun harapan pian pang Haji Sari kayak apa? Pemilihan kepala daerah nih nang kedepannya nih nang kayak apa maksud Amang Agus nih, apakah siapapun kena nang terpilih lah, artinya kita kenapa mau ya ini supaya jangan ketinggalan banar, kita bisa aja mandirakan ini asal jangan nyambat ngaran aja ya kalo. Calon mana, calon mana kayak itu. Nah, maksud Amang Agus ini siapapun kena sih lawas pang lah. 9 Desember ya kalau, ini kan masih masa pendaftaran bakal calon, ya itu penetapan gitu kalau, itu deklarasi nomor urut ya kalau. Nah, ya tanggal 9 Desember kalau anunya. Nah, siapapun kaina nang terpilih kayak apa harapan Haji Sari? Harapan ulun lah sebagai warga masyarakat, apalagi kami-kami ini nang istilahnya tuh babaya cukupan aja tuh hidup. Nah, mudah-mudahan yang terpilih nanti bisa menampung aspirasi masyarakat, jangan lagi ada nang pina apa jar urang kada adil, nah babagi apapun. Menampung aja lagi. Istilah menampung tuh seberat kan ya? Ditampung. Memperhatikan, ya, memperhatikan, ya. Memperhatikan, kemudian disosialisasikan ya kalau sesuai dengan janji-janjinya. Nah. Ini janji ini hakon masyarakat nih anu ini. Padahal yang dianunya separ saminggu gin kada cukup, inya makan 5 tahun. Ya itu nah. Nang gunturnya aja hujannya kada itu kan. Nah, gerogom-gerogom. Kayak apa juga anu nah, apa harapan ulun jua lah, ulun ibaratnya dari pelaku UKM. Nah. Ibaratnya itu kalau siapapun yang terpilih, nah. Bujur-bujur janji yang sudah diucapkan tuh terealisasi, artinya sampai ke pelaku UKM yang paling mikro banar ini gin terasai. Nah, termasuk jua ditukari gitu nah pengaruhnya buku, buku, buku. Buku sangat. Keluarga Marina nih ya, datang menjenguk aja kalau nah. Lawan banget kalau ada misalnya dari pemerintah lo menjadikan salah satu apa Kampung Buku ini jadi semacam Pokdarwis kah kayak kita dengar-dengar sekarang nah, kalau wai Dina kan. Mulai membatung maksudnya. YouTuber pang ya, Pak? Harapan ulun kah? Nah, jadi ulun ini kan selain sebagai YouTuber tuh kan, sambatan aja YouTuber ya lah. Tapi ulun ini mewakili anak-anak muda nih kan. Nah, jadi harapannya anak-anak muda ini diperhatikan. Karena kan anak muda nang sekarang ini, khususnya di Banjar nih, banyak nang kada karuan tampuh. Apa itu? Nang di jalan-jalan tuh kan. Iya. Nah, jadi harus diperhatikan tuh nang kayak nang nah, mehiu-hiu lem tuh nah. Nang melem lah. Nah. Buhan gerabak bihin lah. Iya, nang itu kan, itu kan kayak semacam liar tuh nah. Oh, banyak kan di Banjar? Nah, banyak banar pian. Ulun kan jakanya anu bisa umpat jua. Nah. Bahaya. Sapai. Kada ke kampung sapai. Jangan, jangan ke Kampung Buku aman gitu. Kan istilahnya kayak apa ya, model kada bahasa laut tu apa, kada takoper aja urang mana. Macam kada tahatiakan, kebanyakan gawian kada tahu jua ulun. Nah, jadi harapannya mudah-mudahan lah kayak itu tuh kan artinya di apa juga diurusi lah bahasanya. Penyakit masyarakat ya, kayak itu istilahnya. Dan itu kan kenanakan masih anu gitu, maksudnya masa depannya tuh nah kayak apa. Oh, Amang Agus bisa melihat anu nang inya membawa cuntang tu nah. Inggih. Kaanakan bedua. Ya, ada kaanakan binian nang anum nang umur SMP. Nah. Seikung. Parak tengah malam. Inggih. Bujur janya pang bini jua kan, tagal betanai gitu. Nah, artinya ini siapa mustinya nang bertanggung jawab ya kan? Amun kita paling membari kan semampunya aja ya kan, pacah ya. Inggih, soalnya kawan sakit jua. Nah, lawan sebuting lagi, Mang ai. Apa? Nang paling penting ini lah. Artinya selain sebagai mewakili anak muda ulun, artinya masalah kebudayaan nih nah. Apa itu? Artinya maksudnya dihatiakan jua kaytu nah, khususnya bubuhan nang budayawan, sastrawan ini dihatiakan jua kaytu nah. Artinya kan semasa bala ini kan ngalih banar nih pencarian bubuhan seniman. Iya, iya, iya. Nang maksudnya gawiannya itu aja gitu nah. Iya, iya, iya. Inggih. Bujur itu Amang Agus nang menambahi lah. Ini misalnya buhan pemantingan, nang gawiannya maulah musik panting. Jual panting. Nah. Nah, iya kalau kasihan nang kakaitu tuh, jadi hibur-hibur nih. Nah, mustinya kaina pang lah pastinya bubuhannya ada penyampaian visi misi kah kayak itu. Nah, itu kayak apa kebudayaan ini kan di matanya dianggap orang pinanya kada penting atau kayak apa? Hah? Kayaknya kada penting pang sebujurnya kan itu. Nang setumbangan ini nih lah. Modelnya tuh entah mungkin artinya kayak apa ya lah, kada paham jua pang ulun lah karena kada berkecimpung di sana. Cuma maksudnya kan artinya dihatiakan dari intinya kebudayaan nih, karena kan dari kebudayaan tuh terlihat istilahnya apa ya juga cerminan masyarakatnya tuh nah. Wah, nah kayak apa? Artinya maksudnya kan, amun budayanya bagus, berarti kan masyarakatnya ini bagus. Asli. Kada menyangka Amang Agus, Cupi bisa pander gitu tadi. Buntung Cupi loh, Bang. Manusia. Nah, malam ininya karena di muntung gitu. Nah, itu, Bang, artinya ya mudah-mudahan kan apa yang kita sampaikan ini kan artinya didengar, nah masuk kanan, beganal, jangan keluar kiri dalam bentuk gawian gitu nah. Kada masuk kanan, keluar kiwa. Masih untung dia tadi singgah. Ya dia masuk kanan keluar kanan. Mantul. Membulik. Bulik. Aduh, nah apa ngarannya? Apa lah bahasa lautnya tuh ngarannya nang kita panderakan nih nang filosofi nang betanam haur tumbuh batung tadi tuh lah, artinya kada ada pang usaha apa aja tuh lah langsung ganal, ya kalau, nah kayak orang betanam apa, nggak, betanam banih kayak lah. Mulai halus. Musti, musti apa ngarannya, bibit dahulu. Nah, paung. Iya, nah kayak kita jua, Mang ai. Nah, mulai halus, hanyar ganal. Nah, mun langsung ganal siang kuitan. Asli bujur. Jadi artinya mbah diranakakan tuh lah, ya kalau, betingkaung. Oke. Ya kalau harus diharagu. Diharagu, dimakani, diumpani. Oke. Mbah itu belajar berdiri. Oke. Nah, mbah itu aja berdiri. Oke. Hanyar kawa bukah unjah-unjah. Mun langsung berdiri itu kan bahaya juga, siang bidan itu bukah. Itu betanam haur tumbuh batung. Iya. Nah, ini anggap cakap bahasa lautnya semacam closing statement, harapan, pangarnya asi-asinya itu kena Haji Sari, Lina lawan Cupi di rahatan ada bala virus corona ini nah, kena pinanya ini kita masih, masih ada, masih aja nih, masih sampai ada pina ada naik-naik pulang aja. Nah, 8000 berapa kayak itu nah Kalimantan Selatan. Nang karena walaupun di Banjar ini lah nang zona habang kah zona merah kah zona berkurang. Sepalihan itu menurut habar itu sudah berubah jadi zona kuning. Iya, mulai. Termasuk wilayah Banjarmasin Utara nah, ada Kampung Buku ini nah. Iya. Nah, ada zona hijau juga. Nah, closing statement kayak apa, Haji Sari? Harapan pian. Mudah-mudahan ai dengan disiplinnya kita sebagai masyarakat untuk menjaga kesehatan, ya, agar jangan sampai di wilayah kita Banjarmasin ini nah makin pina bertambah-bertambah, jangan lagi. Ini masyarakatnya kayaknya pina nang muul-muul jua pang. Disuruh nang bemasker, kadang ada aja, iya, kada bemasker. Mamanya bemasker, anaknya kada. Kayapa kaytu? Tagal waktu pemberlakuan perwali nang tanggal 1 semalam pina banyak pang betangkapan, bakacakan danda, iya, segala macam. Itu di hari-hari semalam tuh di lampu merah sini. Nah, kerajian ulun lihat tuh ada nang bebulik karena kada bemasker, daripada danda 100 inya, nah, iya, baik nukar baras pang. Jadi, nah, kalau ulun, Bang ai, dengan yang keadaan kayak ini lah, tetap berharap kita tetap, apa, taati protokol kesehatan, jaga jarak, jaga kesehatan, tetap produktif, tetap haragu banua rakat barataan. Amin. Cupi, kayak apa, Pi? Jadi harapannya mudahan ya, artinya kan kita ini tetap, bahasa kita tuh tetap optimis, optimis, nah, optimis artinya menjalani kehidupan nih, nah. Iya, iya, iya. Artinya apapun istilahnya ujian, bala dan cobaan ini kan kada mungkin di luar batas kemampuan manusia gitu. Iya. Nah, artinya tetap kita, beliau ini lah kenapa maka larinya ke agama? Ini asal tahu lah, dangsanak keluarga Murina. Beliau ini mahasiswa UIN Antasari lah. Coba kada lulus lagi gitu nah. Disayangi. Terus, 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 apa? Adalah ayat mayat nang hubungannya lawan nang kita pandirakan ini, nang kawa diambil? Amun ayatnya tuh lah, apa yo? Artinya apabila sesuatu, apa, suatu kaum itu ingin mau apa jadi bahasanya ingin merubah nasibnya, maka kaum itu sendiri juga gitu nah, nang harus merubahnya, harus berusaha. Bahasa Arabnya kayak gitu. Bahasa Arabnya nggak diingat. Ada lulus, ada awal. Enggak lah. Artinya tetap optimis gitu nah, Mang. Iya, iya, lawan iya. Sebuting lah, amun nang berbicara masalah nang tadi teh, nang pilih memilih tadi, artinya intinya tuh digawi, digawi, digawi. Artinya mun dibapandirakan aja kan ya kayak ini pang. Maksudnya janji-janjinya, nah, dilaksanakan lawan nang paling penting banar, Mang lah. Iya. Rakyat-rakyat kecil tuh nah nang harus dihatiakan. Iya, iya, iya. Nah, lah, apa Haji Sari, Lina, Cupi, itu nang kita bacangkurah malam ini, iya, nang asbabun nuzulnya itu nang batanam haur tumbuh batung tadi. Paling kada asing-asingnya aja lah menyimpulakan, iya, apa artinya nang kawa diambil, nang asal kita bapandiran, iya, tadi. Hingga di sini aja dulu. Iya. Mudahan ada langkah rejeki dan umurnya kita bertemuan pulang seminggu di hadap. Kalulah ada bilung kapaca, jangan disimpan lawan papaci. Kalulah ada kata nang salah, jangan disimpan di dalam hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.